Mă. Anai bơ̆n tang nă. Mă plang ih mă tơl hơngŏk mă. Đây là anh Kơsor Wê, thử thách ăn lá đu đủ. Hla anŭn tŭ tong kroch kroch anŭn. Anai bơ̆n, ƀong nă tŭk. Đây, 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 mọi người xem nha. Ủng hộ cho anh Kơsor Wê nha. Anh Kơsor Wê, 81. 81 Ia Ly. Ăn cây đu đủ. Ăn cả cây luôn. Cả thân luôn. Đây ăn trước rồi. Ngon hả? Ngon hả? Hello mọi người, xem mình ăn đu nha. Đó, man đấy hả? Man. Ngon quá. Aduh. Pi ô. Bông á. Kem mă prăk lĕ. Đek nó bông lư nua. Tá trok hă. Pi ča gon. Đek đơi nă. Đek bông lư. Đây. Đek hă. Ăn cây đu đủ. Em gak lục bông bih lư à. Thử thách. Ê, tôi. Rẽ bông kơ Phi ô. Đây, anh Kơsor Wê. Kơsor Wê đây. Mă bơ̆n blar rơi Phi đi. Ñu blar keng keng mă keng ñu tŭ bơ̆n. Anai ƀơ̆ng hă? Wah, ƀiă. Anai tha anai nă. Anai nă, gor anai nă. Ruă kơ. Ruă. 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 Man kan? Ê, Phi ô hĭ, ruă hĭ. Ruă. Mă thâo anai mơnuă anh wen. Ƀơ̆ng. Anai ƀơ̆ng anai tŏt măm anai. Čưn lă kơ thâo pơlĕn. Ang mie anai čăm măm anai. Ta tŏk ƀơ̆ng anai. Kơ hă hă ƀơ̆ng mơ̆n tơ anăm ƀơ̆ng. Bê phê hă, chấp nhận hă. Mang nó. Ka thu đi. Hơi ta tah lĕ bŭk ñu mĕ hăng klai hăng. Klai. Kuat hă, ta kuat hă. Nă, kơ lĕ yang tŭ mĕ sơi, mă sơi, sơi tŏk. Nă tŭ nă mă. Mơ̆t bô dong ih. Mơ̆t. Yang mă tŭk ta lĕ. Klai tŭ tê yang tŭk ih lĕ. Yang kơ tŭk ta tŭ tê nă. Čăk. Ƀĕ kơ, ƀĕ kơ kuai anai kơ bơ̆n ƀơ̆ng bih lĕ kơ lah. Nă, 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 kuai anai. Kơ hmâo nă ƀơ̆ng tah anai. Tơm mă suyên hĭ hao ƀơ̆ng mơ̆n ƀu. Ƀu. Mă dia. Mă dia. Mă dia. Đây. Siêu đắng, siêu cay. Đu đủ làm siêu cay. Ăn luôn. Măm Phi ô, bơ̆ pia ta bơ̆n, bơ̆ pia bơ̆ păng ôron. Ƀôh, ta ƀơ̆ng kơ đây măm kơ Phi anai. Đây, đây. Ăn cái hoa nó này. Ƀôh, đây, xi măng ƀơ̆ng lư. Đây. Ăn luôn cả hoa luôn. Siêu ngon. Thak wa kơ ƀôh hă? Mă ƀơi, đah mui ƀơ̆ng nă bơ̆n. Gơ̆ mơnuă anŭn. Ăn. Ăn.